Hello ripengrang, sakantikon rimchaksoa Simple Teer Formula channel-ona, ripengrang. Da·alni tarikko niangna, da·alni tarikde 21, 6 months, 2025. De, da·ode, mijalode first-ode. Mijal first-ode na·simangna 70 kal·amo. Second-ode 85 kal·a. Ia 5 ending-kon salgittam ong·aha kal·a. Haida da·alode na·simangna 5 house-ko kal·skanaba dongamo. Second-o haida 5 house kal·ani chance donga. Na·simangna 5 ending-kon salgittam kal·ahani gimin na·simang 5 house-ko ra·e niskana gitaba man·aigenmo. Je ong·bo, mijalode na·simangna second-oba angni on·atgipao nangjaha. First-ode na·simangna house-o anga 7 house on·amo. First-ode nanga, deba second-ode nangjajok. Da·ode je mandean da·alo house aro ending-rangko ra·na skengachim, anga na·simangna house-rangko taribaa, na·simang tarie kal·na gita man·aigenmo. Da·ode ian na·simangna da·alni house aro ending-rangko anga na·simangna ra·baenga. Je mandean kal·na kusi ong·a, kal·na gita man·gen. Anga na·simangna tarake first-o basakobade angni second tariataoba kal·a. Na·simang first-o an·tangtangni target meligenchim ong·ode kal·na gitaba man·aigenmo. Je mandean kal·na ska, na·simang kal·na gita man·aigen. Da·ode anga na·simangna da·alni house aro ending-rangko on·atgen. Da·alni house-de second-nade anga na·simangna 4-ko man·ane. 4-ko man·a, 5-ko man·amo. Ending-de na·simangna ian 1-ko man·a, 9-ko man·amo. Je mandean da·alni bako house-ko ra·na skenga, na·simang ra·na gita man·gen. Da·alni house-de ian 5 ming 4-ko ra·bomo. Ia 5-de na·simangna salgittam ong·aha ending rarao. Haida da·alde house kal·naba donga. House-o kal·skana gita man·aigenmo. Da·ode je mandean ending ra·na ska 1 ming 9-ko ra·bo. Da·ode na·simangna uniko tarie kal·na gita namen altuamo. Skanggipa na·simang 45, 54 dake kal·bo. 91, 19, 51, 15, 49, 94, 41, 14, 59, 95. Iako kal·na gita man·gen na·simangmo da·alni bako. De da·ode je mandean na·simang iako kal·na ska, kal·na gita man·gen. Da·ode anga na·simangna da·alni pair number-ko mingbonga select ka·baengamo. Da·alni pair number-de ian 99, 77, 77, 66, 00, 22. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigenmo. Ripengrang, unikode na·simana anga je mandean na·sima ra·na ska ia 99-ko ra·e nibo aro ia 66-ko ra·e nibo. Da·ode na·simana direct number-ko anga ra·baengamo. Da·alni direct number-ode. Da·alni direct number-ode ian 39, 37, 36, 30, 32-mo. Iako ra·e niskabo. Da·alde na·sima ia 32-ko ra·e nibo, unikode ia 37-ko ra·e nibo. De da·ode da·alni, da·alni hit number-ko bon·kame on·atgenmo. Da·alni hit number-de ian 49, 47, 40, 40, 46, 42-mo. 42. Iako ra·e nina gita man·gen. Ripengrang, unikode na·simana ia 49-ko on·atenga, ia 40-ko on·atengamo. Ia minggniko na·sima ra·e nina gita man·genmo. De da·alni video darangsan nigipa sakantikon mittela.